ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓱꓽ ꓫꓬꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟ ꓝꓲ ꓟꓶˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓔꓲ ꓩ-ꓣꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓗꓴ ꓙꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓜꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓩ-ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓩ-ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓤꓶ ꓔꓯ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓩ-ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓰꓼ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓘꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓰ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓔ ꓮꓽ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟꓰ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓙꓰꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓚꓱꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓤ ꓞꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓦꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓩ-ꓣꓳ ꓬꓲ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓩ-ꓣꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓘꓷ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓧꓳꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓲˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ꓿ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓶ ꓔ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓜꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ 40 ꓗꓪ 40 ꓘꓳꓼ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ 40 ꓘꓳꓼ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓴ꓾ ꓟꓳ-ꓫꓲˍ ꓟꓲ ꓫꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓡ꓿ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓐꓰ ꓢ ꓓꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓥꓳ ꓪ꓿